Ginjaw ginra, Ginwang ginjaw, Laiza ginra kata, COVID-19 ana zinli makawp maga si htu hkam la ai masha, marai 17,000 jan nga sai lam, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Anhte a ginra kata htu ya ai COVID ana makawp maga si hpan gaw, Miwa kaw na shapraw ai Sinovac COVID ana makawp maga si hpan rai nna, ya hta ana jem mu ai masha ni hta na, tsalam shadang 80 gaw, makawp maga si n htu da ai ni hta, jem mu ai re nga nna, Munglai Hkyet COVID ana si gawn lajang dabang kaw na, lit nga Sarawun Awng Gam tsun ai. Law malawng gaw, byin ai ni gaw n htu ai ni grau law, htu ai ni byin naw kadai, dingyang nga, byin ai hte rau nga, na dan ai ni hta lai na, kaga hpring hkra sa hkrum sa, dai ni gaw n byin ai ga rai nga. Dai contact person ni yu dat yang ma, ndai htu da sai contact person ni gaw, dai jawp yang n mu ai. COVID ana makawp ninghkap si hpe htu tawn ai hta, ana jem mu ai lam gaw nga ai rai tim, n law ai. Ana jem mu ai ni gaw, ana byin ai ni hte, dingyang ni kahtep nna gawn lajang ai, magam bungli galaw ai ni gaw, ana jem mu ai re nga nna, sarawun madat tsun ai. COVID-19 ana makawp ninghkap si hpe asak 16 ning hte asak 60 ning lapran na hkamja lam nga ai ni yawng hpe, htu ya ai lam galaw nna, asak 60 ning a lahta ni hpe hkamja lam jep joi ya nna, htu ya ai lam nga ai lam, lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Laiza ginra kata October praw 8 ya shani du hkra, ana jem mu ai masha yawng marai 193 nga ai hta, mai sai sai masha gaw marai 76 nga nna, ya hta Munglai Hkyet COVID ana si gawn lajang dabang kaw, si gawn lajang hkam nga ai masha marai 113 re lam, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Maisak Pa quarantine dabang hte gunrai htinglet dabang ni hta Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti salang ni kaw nna, shani shagu kahti galai sa du gawan ai lam galaw nga ai re. October praw 9 ya shani hta gaw, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti Du Kaba Nhpang Naw Bu kaw nna, Maisak Pa quarantine dabang hte gunrai htinglet dabang kaw sa du gawan jep joi ai lam, ra ai lam ni hpe tsun sang lang matsun da ai lam galaw ai re. Gunrai htinglet dabang kaw Laiza de na shang wa ai modaw hte, Myitkyina Manmaw de na shang wa ai modaw ni, shada kayau ai lam n byin na matu, Laiza maga de na modaw ni hpe, shani hkying 12 aten hpang n hkrat ai htaw la nna, Myitkyina Manmaw na gunrai htaw modaw ni hpe, shana maga htaw bang da ai lam, gunrai htinglet dabang kaw lit la yu nga ai, Salang Kaba Lahtaw La Nu tsun ai. Ya anhte ndai gunrai hte seng na, manghkang byin hkra i, ndai ana sindi n shang wa hkra, gara gara hku na, makawp maga ai, ndai hpe atik a madung yu ya i, rai nna, ndai Laiza modaw hte Myitkyina de na shang wa modaw ni hpe, kayau hkat ai lam n nga hkra, ndai masha hpe kayau nchyap re lam n nga hkra, anhte ndai hpe ladat shaw nna, garan masat nna, anhte yu gawn hkang ya nga re. Maisak Pa hte Lamai Yang kaw na, mung mare masha ni hpe ra ai hta hkan nna, hkamja dap ni tsawp jep ai lam hpe galaw ya nga dingyang re. Ya ten hta positive byin nna si rung rawng ai machyi masha ni lawan mai sai wa na matu, n-gun rawng ai lusha gaw ahkyak ai rai nna, si rung rawng nga ai machyi masha ni hpe lani mi da mali jaw sha nga ai re. Si rung rawng nga ai masha ni a dinghku dum nta masha ni kaw nna mung, dang di dang dep ai made shang lawm madi shadaw ya nga ai re lam, shi tsaw amun tang madun dai re.